Thousands of wishes form thousands of butterflies, and they all blend into my lantern light. Ma, lu ju mo da shi mo da we. Ma, lu ju mo ya. Nobody's watching. Why? Why nobody's watching? Tabe. Oi, tai phone pulo so, ha, tai no, phone bi no, taman ju le, ti jo be. Tuta mati bata sum na tu bito, su ko, oi. Ta ta la ma tu tai tai zam. Tu zam ta. Ma tu ma. Om ni pa lo se. Ma ja se pa lo. Team is banning. Like, comment. The enemy is banning. Your team is picking. It is better to be feared than loved. The enemy is picking. If you cannot both. My fists are unflinching! My mission is to protect lives. Please pick a hero. Nakulai, ni. Nakulai, ni ma. Mo ko, wa no. Ko da bu ka la. Nakulai bu tu. Ji ma mi wai, ji ni ma mi wai. Yo mi o. Dale, ji a kin de no. Oh. Ada pula ji. So, who's next? I've been waiting for too long. My pleasure. Welcome to Mobile Legends! Shopping abu mai tana hai jiloi. Sana. Shopping la tana mai. San, shopping la san. Siji Karina. Keep up the rhythm. Wa para wa dan para dan. Speed, precision, and Lag to nung ya da sana. Chung sa ko lag to wa da. Faster and faster. Aha. One strike, one kill. Hey. Otiga, lau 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 da. Oh, you don't mind, no? Ito mo. Sot. Kau plus, mai tu kelang, amun. Kita lah. Ah, tu go deh. Bap, bap, tu kelang go. Problem lag. Itu ai. To be or not to be. Ya, ji kut tomo ju no, sing kun. Ha? Ah, bera thala da ko. Lam la pun ni yo tu. Ah, tu no. Tu mo ya. To be or not to be. Chuna abai mo na ching. Lag tu tom na tu. Oh. Kaka. Ano suji phrung mo ya, ano suji. Speed, precision, and Ano dei biji kam lag to lo to mo. Oh. Tusha, tusha. Oh, neno. Oh, lag to mo. Abai mo stream lag to, stream te. Ma lo bo. Dikhe anya, le, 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 tu mo no. Dikhe. Mo le. Aga. Hey, ow. One strike, one Jidong ya tu telu mo jim dong ah. Na se loi. Na se biji, lag to la, na se biji. From you ji do chal se ni ma to. Speed, precision, and Chicken ke veli thamoya. Speed, precision, and strength. Destroy the turret. To be or not to be. Rhythm. Slain the turret. One strike, one kill. Precision and strength. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Keep up the rhythm. Thao lui lui phong bu, jibu ding bu na. Ha. Teammate tao, vei na ha sao sao ba da. One strike, one kill. Thai ji ru tum ga. Ni phone na phone ru lai. Ni phone na bo game ru lai. Ni no pressure ru chi. Ta te ta dai. Or not to be. Hralucard is losing in the war, no? Oi, you should not, Apriya, you trouble, I'm sure. Lu tu tu mo biji da ma pole tu cha lo ba. Ai. Ndu na. Yu ja. Awa de. Our turret is under attack. One strike, one kill. Our turret has been destroyed. Speed, precision, and strength. Oh! Too late, no. Our turret is under attack. Chicken, okay, set up in the box. Yeah.